नेता लोग देश ने खाई रहा है, आदमी लोग घाटा मोसर खाई रहा है। लोगायां आदमी ने खाई रही है और घोड़ा रोज गऊं चणा खाई रहा है। खाओ, खाओ, थने जी के खाओ। ना को जलम दुखे यार। शादी बिजली रे कनेक्शन जु ए, अगर सही कनेक्शन व्यो तो उजालो ही उजालो और गलत कनेक्शन व्यो तो झटका ही झटका। यार आपने कई, आपने तो आला पा कुआरा वा, आपने मीटर ही कोई नी। वाता करवा से कई नी वेणो है, अपने मीटर लागे जब तक एकड़े नाकिन काम धकाई लो। चुनाव के चक्कर में इतना रिश्ता मत खराब कर लीजो कि देव उठनी ग्यारस के बाद मांडा शादी में अपन कोई नुत्ता ही नहीं दी। ये नेता लोग तो अबार आई रहा है, फिर मुतवा नहीं घरे नहीं आगा। तो आपणा ने जीमणो क्यों छोड़ा है? जीमणो आपणा ने सर्वोपरि राखणो, चुनाव थी ऊपर आपणा ने व्यवहार बनाई राखणो शक्ति। व्यवहार कदी नी वगाड़नो, नी तो जीमणो छूटी जा। असो कोनी के सीजन आवे ने फिर ये सब जीमवा जाई रहा है, आपणे घर बैठा बेंचो। असो नहीं करनो। रिश्तो बनाओ, हर एक कार्यक्रम में जाओ, मानता से लगाकर मोसर तक अपने ही अपना होगा फिर। चलने दो।